¿Sabías que la hemofilia es un trastorno hereditario que provoca que la sangre no coagule normalmente? Esto puede ocasionar hemorragias. La mejor forma de tratar la hemofilia es reemplazar el factor de la coagulación faltante para que la sangre pueda coagular normalmente. Las personas con hemofilia pueden llevar una vida normal. Es aconsejable no realizar trabajos que conlleven demasiado riesgo de lesiones, fracturas o cortes. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Tü wanülüü hemofilia münakat nanainsü na tepichi, wayuu süpüshua'ale eekai mokojoloonüin tü nashakat, süka jamüin, a'itaanüsü wutia nanain süpüla sükojolooin tü nashakat suulia jamüle nakuaippa. Achiaanüshii jiakana suulia jaa'inrüin wane a'yatawaa eekai mojushin suulia pasiruaajüin jia, yülüin jia, jüchonoojiraain, süka jamüin, eesü sülü'üjüle ouktüin wayuu sünain nnojolü sükojolooin nüsha, aja'lajaasü süpüshua nuulia. Tü wanülüükat antüna aa'ulu maalü, müinka pansaale jukuaippa jütüma tü nüküjakat achiki chi e'rajaaikai jia, mma jia tü münakat jümüin, pansaale jütüma wane'ewai jukua, aneena jia.